Rakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mantan sudah dipasu-pasu, eh, adek kok masih sendirian. Bage, la man baban-baban kel, buanglah mantan pada tempatnya. Oke, ya, baik, nah, ergan genduari 1B asangken B1. Laku dah genduari 1B sekai, 70 ya, 65. 80, kan? Ya, 80. B1 mungkin 35, bage kira-kira. Scatter maksudku ya. 1B, ya, Permata mercila. Mamre juga sih sebenarnya. Bapa nande turang senina, kata Dibata i bas wari enda ibuat i bas kitab Kejadian, Kejadian 15 ayat 1 seh 6. Kejadian 15 ayat 1 seh 6. Kejadian 15 ayat 1 seh 6, i jenda iogeken kami man banta kerina, mari ras-ras kita kerina perdiatekenca. Kejadian 15 ayat 1 seh 6, bagenda kata Dibata. Kenca kejadin perpadanan Dibata ras Abram, kenca kejadin si ndai kerina, i bas sada pengenehenen, reh kata Tuhan man Abram nina, "Ola kam mbiar, Abram, Aku ngampang-ampangi kam, janah mbelin kal upahndu Kubereken." Tapi erjabap Abram nina, "Tuhan si Mada Kuasa, kai gunana upah si iberekenndu atendu man bangku e, adi labo lit anakku? Si Elieser kalak Damaskus e ngenca si ngalo tading-tadingenku. La lit iberekenndu anakku pupus, janah erkiteken si e, sekalak i bas budakku me enggo jadi si ngalo-ngalo tading-tadingenku." Janah reh ka kata Tuhan man bana, "Labo Elieser si ngalo tading-tadingenndu, tapi anak ipupusndu sendiri nge." Ibabai Tuhan Abram darat janah nina, "Tarelah ku langit, cubaken beligai bintang-bintanga. Bagi buena bintang-bintang e, bage me pagi teremna sinusurndu." Tek Abram man Tuhan, janah erkiteken kinitekenna e, ialoken Tuhan ia selaku kalak benar. Sibar enda me pengogenta, kekelengen Tuhan, cek. Go baci ya, si Budia. Kekelengen Tuhan, si pertama, aloken salam bas kami nari, Shalom. Shalom. Meriah ukurku kita banci enggo pulung i bas ingan enda. Kekelengen Tuhan, si pertama aku perkenalan diri dan memang hal yang wajar, perbahan aku memang secara keputusan belum pernah memang melayani di daerah Sumatera Utara, jadi gelarku M Suarinta Sinulinga. Jadi, kebetulan kalimbubu erbahan gelarku bagenda rupana, la arapna bakal mungkin jadi pandita, maka enggo agak bingung genduari gelarku e. Bage me ia kira-kira, lang tahun 80 enda kam lit nge gelar Jimmy, tah Calvin, tah kai GJM, Suarinta, jadi bage kualoken gelar enda, bage kira-kira. Aku Sinulinga, Bebere Ginting, orang tua tading i Perbaungan, Lubuk Pakam. Lagu Lubuk Pakam, Perbaungan, lewat Lubuk Pakam adi kita cerita nari. Nora, Beru Sembiring Guru Kinayan, Bebere Guru Singa, anak-anak enggo dua, sekalak dilaki, sekalak diberu, sintua diberu. Dan aku genduari pendeta tugas belajar untuk studi S2 i Universitas Kristen Duta Wacana Yogyakarta. Puji Tuhan, baru semester 4, paksana nulis tesis. Totoken gelah banci lampas dung, dan ku Medan kira-kira 2 atau 3 minggu si lewat, gara-gara Nora rasana anak kena pinakit si genduari, e maka harus aku meluncur ku Medan, perban la lit banci ngerawatsa. E maka rencana Kamis aku akan kembali ke Jogja. Bage kuakap informasi lebe sitik, janah Nora asalna Binjai nari, jadi sesama kami orang Binjai, salam solidaritas kami, salam dari Binjai. Salam dari Binjai. Ya. Jadi, endam ia kira-kira ke perpulungen Tuhan sebagai perkenalan, sitik saja kutambahi sitik nari, aku pelayanen sudah 8 tahun setengah, genduari hampir 10 tahun. 5 tahun aku di Lintas Timur, Jambi, GBKP kilometer 46, Muaro Jambi, 1 jam nari ku kota Jambi, e maka 5 tahun setelahnya aku geser sitik dari Lintas Timur ke Lintas Barat, Lintas Tengah maksudku, aku i GBKP Runggun Muara Bungo, masih Sumatera bagian selatan, masih di daerah yang sama, janah 3 tahun setengah aku Muara Bungo, e maka Moderamen nyuruh kami guna studi lanjut di UKDW Jogja. Bage kuakap lebe perkenalan singkat, kari mungkin kita banci ngerana-ngerana ka terdauhan. Kekelengen Tuhan, sada hal memang yang menarik dari si pertama aku sedikit cerita tentang Simpang Tanjung Anom bagi Mekina sangat mirip dengan GBKP Merlung di Jambi juga, bagenda ka kondisina tepas-tepas begitu ya, tapi hati bagaikan kapas gitu ya. Jadi, memang terbuka seperti ini, hampir hanya memang hanya 12 atau 13 keluarga. Kita tiap setelah dung ibadah kita makan bersama, adi hampir 60 jabu bagina makan bersama, kita kan tak man sada jambur nge dawe kita go repot kasih akal. Bagian dia, tapi memang satu hal yang menarik dari keadaan yang seperti ini adalah kinirsadan untuk bisa saling apa ya, walaupun begini tapi tidak menjadi alat ukur keimanan ras kinirsadanta. Kayak bagaimana ya kira-kira. Dan informasi pe arah Pendeta Erwin, sekitar 2 minggu nari atau berapa minggu ke depan akan ada pembangunan gereja. Dan endam kuakap informasi tambahan mungkin adi, oh ya, sada nari man bandu anak-anak Permata, tolong pekenandu map gerejanta, sebab adi ikuti map gerejanta aku enggo mapa. Begitu kira-kira ya. Jadi perban aku belum tahu nda GBKP Tanjung Anom ija, kucek bas Google Map, kupeken hampir nanda lengasah ku Tambelin, ku kiri nina, jadi mungkin ada kali banci pekenaken oleh ya, mana anak Permata saja. Bagi kuakap teman-teman perpulungen Tuhan, sitik aku akan nuriken pengejapenku kerna renungen enda. Si pertama kerna temanta. Tuhan kelengi kalak si erkiniteken. Nats enda, tema enda terkesan sangat-sangat eksklusif. Bahwa Tuhan hanya mencintai orang yang beriman. Aku mencoba mengkritisi nats enda, apai nge siakap madin ya? Apai nge siakap madin? Begiken tema enda, kalak si erkiniteken meteh maka Tuhan engkelengi ia, atau aku begitu menafsirkannya, bahwa orang-orang yang beriman adalah orang-orang yang tahu kalau Tuhan itu mencintainya. Bagi dia ya, bahwa orang-orang yang beriman akan tahu bahwa Tuhan akan mencintainya. Adi la bagi terkesan keleng ate Dibata e eksklusif hanya untuk orang-orang yang beriman, terus yang nggak beriman gimana? Ah, begitu ya. Adi la kita kan uga ka. E maka sekali enda, kita putar sedikit temanya. Kalak si erkiniteken meteh maka Tuhan engkelengi ia. Sebab ja nari tehna Tuhan engkelengi ia adi la arah kinitekenna. Begitu ya. E maka adi lit kalak si ngatakenca, "Tuhan la engkelengi aku," berarti labo Tuhanna si salah. Kinitekenna. Ah, gitu. Bagian kuakap memahami konsep temanta sekalian, gelahna ula kita ndabuh ku bas eksklusivitas atau mau menang sendiri, begitu ya. Bahwa Tuhan hanya mencintai orang-orang yang beriman. Tidak. Tapi orang-orang beriman tahu bahwa Tuhan mencintainya, sehingga kehidupannya menjadi berharga. Sope terdauhan, biasana bas setiap runggun aku melakukan survei. Survei enda hanya untuk mengetahui lapangan pelayanan. Singkat saja, dan tolong kari jawabndu tegas, lugas, tanpa ragu-ragu. Kekelengen Tuhan, sope lenga aku tadingken Muara Bungo, lit acara hari ulang tahun perjabun si pe-50 tahunken Nini Bulang ras Nini Tudung. Ya, jadi Nini e la terjeng hanya untuk kata perempuan, tapi juga bisa untuk dipakai laki-laki. Nini Bulang ras Nini Tudung HUT perjabun si pe-50 tahunken, dan yang kutahu jabu enda sangat-sangat harmonis, sangat-sangat damai. E maka, kukorek ateku informasi tentang perjabun Nini Bulang ras Nini Tudung enda, je kudat cerita. Tarik Nini Bulang aku, "Arah enda kam sitik, kempu," nina. Ngerana-ngerana ateku ras kam. Perban kusungkun, "Kai nge resepna bahagiandu, Bulang?" ningku. Tarikna aku, banna kopi kami, ngopi kami dua-dua, agak dalam kal percakapen kami. Kepeken, ingetna ceritana sanga honeymoon barenda, bulan madu, i Gundaling. 50 tahun si lewat, berarti sekitar tahun 70-an atau 60-an, bage me kira-kira. Kepeken, barenda sanga honeymoon, kepeken sanga honeymoon, merincuh kal Nini Tudung ngersak kuda bas Gundaling. E maka katakenna man Nini Bulang, "Bang, ngersak kuda ateku," nina me kena, e maka ngersak tersada kalak kena. Kebetulan Nini Bulang enggo beluh ngersak kuda, mengendarai kuda, ya. E maka erdalan, erdalan sekitar 50 meter, 100 meter, guling Nini Tudung. Wah, sekali nina Nini Tudung, hanya sekali. E maka erdalan denga ka terus, erlajar denga ka, erdalan denga ka, 200 meter ke depan, guling denga ka, dua kali. E maka erdalan denga ka, erdalan denga ka, erlajar terus, guling denga ka sekali nari, telu kali nina Nini Tudung, buatna pestolna bas tasna, tembakna kuda enda, gelar mate. Berhenti me honeymoon, mulih ku rumah. E maka, ya, biasalah kehidupan sehari-hari. Nini Tudung ersikap ku dapur, kepeken Nini Tudung cukup dimanja mama kal barenda, bage me nina Nini Bulang, kesaksian Nini Bulang. Waloh cucina piring, 10 si pecah. Bage me kepe Nini Tudung enda. Banci nanggerken lau pe labo teh ndigan lau e tasak. Nanggerken nakan pe mon-mon sengasa-ngasa tasak telu. Bage kira-kira bikin. Medekat, medakdak, meseng, bage. Tasak telu. E maka perban enggo latih kelakap Nini Bulang bas dahinna nari, bas juma nari, merawa-merawa Nini Bulang. Si kam pe la pernah ajari mama, si bagak kerina segala macam, keluarlah kerina. Pengalaman-pengalamannya. E maka reh nina Nini Tudung sekali. Kepeken Bulang enda mbiar. Nena kuda enda sekali, dua kali, telu kali, tembakna mate. Te. Sengasa genduari Nini Bulang la pernah merawa-merawa perban mbiar ia tembak Nini Tudung. E maka akap me dame jabu enda kepeken maka ndalan. Pertanyaanku penting kali. Enggo mengerti ceritana, ya. Pertanyaanku penting, tolong jawab tegas, lugas, tanpa ragu-ragu. Beru kai Nini Tudung? Oh, bukan. Oke. Oke, oke. Ya, itu hanya tadi hanya pariwara saja. Kita hanya intermezzo saja, gelah banci kuketandai kakam. Mungkin, ah. Jadi, Nini Tudung Bulang, nah. Tarigan, oke, oke. Tarigan. La perlu dibahas. Oke ya, selanjutnya aku lanjutkan. Bagenda, kekelengen Tuhan, maka aku mengutip dari nats enda, Reminiscere nina minggu enda, agak-agak repot kita ngugiken sampai kina. Reminiscere nina. Bahasa singkatna bagenda saja, remind. Remind. Udah paham ya kalau kita bilang remind, enggo paham. Mengingat. Ya. Jadi minggu enda cerita tentang mengingat kerna keleng ate Tuhan. Reminiscere, bahasa Latin e, bahasa Inggrisna saja siban. Remind. Reminiscere menjadi sarana man banta guna banci mengingat kerna keleng ate Tuhan si mbelin man banta. Permasalahenna, bagaimana kita mau mengingat keleng ate Tuhan, adi Tuhan saja pe mungkin saja la sitandai. Sering sekali imanta masih dalam tahap iman warisan. Kenapa aku Kristen? Karena nande bapaku Kristen. Kenapa aku ngawan? Perban suruh nande bapaku aku ngawan. Kenapa aku ngakuken kiniteken? Bage nina pandeta ras pertua diaken. Bahkan lit ka ujianna ka. Ujian hapal pengakun kiniteken. Aku pikir pengakun kiniteken la man hapalen. Sia-sia man hapalen pengakun kiniteken adi la iimani, bage maksudku. Sehingga menjadi seorang pengikut Kristus, ketika kau ngakuken kinitekenndu, itu adalah sebuah proklamasi bahwa Tuhan me si jadi juru selamat. Menarik kal kuakap, apa ika senina-seninaku Mamre si arah pudi. Ia dakam dua-dua kal ia dat sekali enda. Sekali dat kata Dibata, sekali dat panas dari Tuhan. Nambahi kesehatan kel e. Dan aku percaya ini juga bagian dari imannya, walaupun berpanas-panasan dia mau tetap bertahan dalam gereja. Bage me kira-kira, me kina. Jadi aku melihat bage, sering sekali yang terjadi bahwa Tuhan itu abstrak dan kita la nandai Ia, kita tidak mengenal Dia, tapi kenapa kita Kristen? Ya, karena warisan. Hanya warisan. Bagaimana kita mau dapat iman yang kuat kalau imanta pe iman warisan? Goyang sitik, jatuh. Goyang sitik, jatuh. Nah, sekali enda aku mau belajar dari kisah renungenta sekali enda, bahwa sekali enda, mau tidak mau, kam harus memproklamasikan kinitekenndu, memproklamasikan imanndu, bahwa Tuhan e me Juru Selamatta si ngkelengi kita si tep-tep wari. Adi la sitandai, adi la sikenal Dibata, labo lit dat nanamna. Perpulungen Tuhan, lit piga-piga dampak daripada mengingat-ingat. Mengingat-ingat, ya, nostalgia, bagen kira-kira, me kina. Nostalgia. Piga-piga si kucatat dalam sebuah artikel ngatakenca bahwa manfaat daripada bernostalgia adalah menambah rasa bahagia, menikmati kehidupan, menambah rasa keharmonisan. Mungkin saja ras Dibata pe bage situhuna. Ketika kita sampai kepada sebuah perenungan tentang begitu mbelinna keleng ate Dibata, maka kita akan memproklamirkan atau akan mengatakan bas dirinta, bujur pe Dibata. Bujur pe Dibata. Senina turang, Tuhan tetap baik dan Tuhan akan selalu baik walaupun kehidupan kita sedang tidak baik-baik saja. Tuhan tetap baik walaupun kehidupanta sedang tidak baik-baik saja. Makana orang-orang yang mengenal Tuhan secara intensif, mengenal Tuhan secara intim, tidak lagi akan pernah berkata, "Tuhan, aku punya masalah," tapi dia akan berkata, "Masalah, aku punya Tuhan." Beda. Lanai katakenna, "Tuhan, aku punya masalah," tapi enggo pang ia ngatakenca, "Masalah, aku punya Tuhan." Dan percayalah, Tuhan jauh lebih besar daripada semua masalah-masalahta. Makana ula fokusna ku masalah e, fokuslah kepada Tuhannya, gitu ya. Jadi bage ya, senina turang. Terus bagaimana cara mendapatkan proklamasi atau pembuktian daripada iman? Belajarlah berjalan atau hidup bersama-sama dengan Tuhan. Senina turang, ingatndu ketika Jesus pertama sekali manggil murid-muridna, ketika itu mereka ada di danau, dan Petrus dan kawan-kawan sedang menjala ikan pada pagi hari. Ya, pagi hari. Kuakap siinget ya, teks enda ya. Ada sesuatu hal yang janggal daripada teks enda. Engkai? Petrus dan kawan-kawan menjala ikan mulai dari malam sampai pagi hari. Pagi hari atau siang hari, angin apa yang berhembus? Aku la kuteh angin darat atau angin laut, tapi yang kutahu, ketika malam, angin yang berhembus itu dari darat ke laut. Kalau siang, dari laut ke darat. Itu yang kupaham ya. Penamaanna mungkin labo kal kuangka, labo kal kuteh, saja lupa, mungkin. Saja bage me kira-kira. Coba, ternyata Yesus menantang Simon Petrus dan kawan-kawan untuk menggerakkan perahunya ke laut, sedangkan angin ke darat. Kenapa harus sejauh itu? Bage me kira. Jawaban singkatna bagenda. Karena ikan yang besar ada di tengah laut, bukan di pinggir. Di pinggir ada ikan? Ada. Ikan apa? Si buricak. Ikan sulung-sulung. Adi kami par Tao Toba da, kami kataken ikan e lit saja si buricak. Ikan kitik-kitik, ikan teri. Bage kira-kira. Tapi yang ada di tengah sana, ikan yang besar. Permasalahannya, kalau ikan itu adalah analogi dari iman, maka untuk mendapatkan iman yang besar harus berjalan bersama dengan Tuhan untuk menghadapi tantangan, dan di tengah-tengah nanti kita menemukan ikan atau iman yang besar berangkat dari pelatihan kita bersama-sama dengan Tuhan. Nah, nilai-nilai si de masih ingat. Bali bagi kita si enggo erjabu. Si enggo erjabu ningku ya. Bagaimana upaya meningkatkan rasa romantisme dalam keluarga? Ingatlah bagaimana mbarenda kita paksana erteman-teman. Kam erteman-teman, lang kita labo mikir. Sanga kam erteman-teman ras mungkin saja ndeharandu, adi mantan labo kal man inget-ingeten, ras teman-temanndu mbarenda. Aku kuinget ya, kuinget saja, aku pengalaman pribadiku. La pedah jelmana kuidah, motor ku kutana pe kuidah, enggo terakap kal kuakap. La pedah motorna, gang ku rumahna pe terakap kal kuidah. Atau lebih parahnya, pelangkah babina pe kuidah, enggo kuakap je ia, bage me kira-kira. Atau mungkin jangan-jangan tidak ada yang seperti aku, bage me kira-kira, mikirna. Tapi bage pe kugambarken bagaimana hubungan yang erat itu, kalau itu diingat-ingat, akan membawa romantisme genduari yang hangat. Genduari, jangan-jangan hubungan antara suami dan istri juga sudah mulai dingin, sudah dingin, sudah hambar, dan itulah perlu diingat-ingat. Jadi, la terjeng nginget-nginget kerna Dibata kita sekali enda, tapi refleksinya adalah kita sanggup untuk mengingat juga, menghangatkan hubungan kita, hubungan dengan rumah tanggata masing-masing. La pedah dingin adi mbarenda sanga teman-teman, jemak tanna saja pe enggo terakap siakap, enggo girgir kele. Coba min bayangken, piga persen dage, apai dage kita Moria Mamre si jemaken tan berkat ku gerejana? La pedah si jemaken tan pe kita, ras erdalan saja. Arah kam tok main bagi. Idah kalak kari bagi ini dah. Kemer pakam. Bayangkan coba, itu ya, itu refleksinya sih aku pikir ya. Bagaimana kita me-remind, mengingat kembali tentang kebaikan Tuhan di tengah-tengah kegeluhenta seperwari. Kekelengen Tuhan, endam kuakap poin-poin penting si enggo banci kubagiken man banta kerina, bahwa apa pun situasinta, Tuhan tetap engkelengi kita. Dan dengan imanlah kita boleh mendapatkan atau mengerti tentang keleng ate Tuhan. Mungkin enggo pernah begindu kata-kata bijakna, aku bage darina. Jika Tuhan menjawab ya terhadap doamu, berarti Dia sedang meningkatkan imanmu. Jika Tuhan menjawab tidak, menjawab tunggu dulu terhadap doa-doamu, berarti Tuhan sedang meningkatkan kesabaranmu. Jika Tuhan menjawab tidak kepada doamu, berarti Tuhan sedang mempersiapkan yang lebih baik dari, yang lebih baik kepada kita. Bage ndia kekelengen Tuhan. Jadi, labo lit ertina hal yang sia-sia di hadapan Tuhan, bahkan masa lalu kita juga, dan Tuhan tidak perhitungkan masa lalu kita, sebab kai, tidak ada masa depan di masa lalu, maka jangan mau berlama-lama hidup di masa lalu. Man banta pe anak-anak, agi-agi kami Permata, kalau kehidupanndu juga sedang, misalnya, sedang dalam kekalutan, aku mengatakan saja man banta, mari kita move on. Bage me kira-kira, mungkin aku. Tidak ada gunanya hidup di masa lalu yang kelam. Bage me kira-kira, ula kari sempat lit seh man bandu pantun nina, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mantan sudah dipasu-pasu, adek kok masih sendirian. Bage, la man baban-baban kel, buanglah mantan pada tempatnya. Bage, ya, bage, nah. Bage kekelengen Tuhan, Abram enggo ngaloken janji Tuhan bahwa dia akan menjadi bapa yang termasyhur. Nats enda sudah dibahas ulang di Kejadian 12 dengan bahasa yang berbeda, tapi intinya sama, bahwa Abram akan ngaloken berkat Tuhan. Tapi tidak serta-merta kita menjadi bodoh dan tidak serta-merta kita menjadi bucinnya Tuhan. Lang, Abram bekerja. Jadi genduari, marilah kita sama-sama bekerja, kita bekerja dan biarkan Tuhan yang menentukan hasil dari pekerjaanta. Bage senina turang, i bas kegeluhenta terkait pe bas masa pandemi enda memang cukup merepotken man banta kerina. Aku secara pribadi ya, selaku mahasiswa mulai dari tahun 2020 sehingga tahun 2022, kuliah la enggo pernah bagi kunana misalna S1, ras bagi pulung la. Salah satu perbedaan. Mungkin anak sekolah juga sama seperti itu. Online lalap, online. Ini nah, mungkin nah. Ngataken online nge, mungkin nah. Online lalap, bas Zoom lalap. Mungkin juga perbebenta pe selama pandemi enda agak sangat repot. Pemasukenta kurang dan segala macamnya. Tapi memang kuperdiateken bas kita kalak Karo, pandemi enda agak lucu memang. Terkhusus man banta si i rumah, man bandu si i rumah, salah pandang tentang pandemi. Akapna pandemi enda bahasa Karo, pan demi, pan demi, gitu. Ada mungkin juga boleh pan Indomie, begitu kira-kira. Baci ka masuk kange, mekina, begitu. Begitu juga dengan Mamre. Mamre saat ini agak repot dengan masa pandemi enda. Sebab kai? Lawan kata corona genduari adalah togel. Iya, togel. Corona banyak yang kena, sedikit yang percaya. Togel, sedikit yang kena, banyak. Jadi kan agak aneh-aneh kalau jam tenda kedua hari. Sialnya, sialnya, walaupun beda pasangan, tapi bukan istri, beda-beda iman tikamen, tapi tidak pernah terjadi keributan. Kakak mantap. Aku, kita teku dah, petak lima teku, bage-bage ia. Bahkan anak-anak Permata genduari, mungkin Mamre juga seperti itu. Ergan genduari 1B asangken B1. La kuteh genduari 1B sekai, 70 ya, atau 65. 80, Pak. 80. B1 mungkin 35, bage kira-kira. Scatter maksudku ya. 1B, ya Permata ngerti lah. Ngerti lah. Mamre juga sih sebenarnya. Bahkan aku pernah jalan dari daerah Kampung Lalang, aku idah, Moria nikapken kopi, gelah Mamrena dat JP. Wah, keren tuh. Keren tuh. Luar biasa kalau bakal sini. Enda. Gua labo Karo ateku ini, sebagainya. Labo Karo ateku ini. Sebab adi la JP la baci tunduh rumah, bagaimana. Tapi bagaimana ya kira-kira situasinta sering aturan, maka genduari, aku mengajak man banta kerina, fokuslah kepada Tuhanta yang tetap mengkelengi kita, dan je kita banci mengerti dan memahami tentang keleng ate Tuhan. Dan ketika kam enggo ngenanami keleng ate Tuhan, maka tugasndu adalah menyaksikannya nandangi kegeluhenndu si tep-tep wari. Ya, kam jadi teladan kerna keleng ate Tuhan. GBKP la kurang kalak jago, bahkan jago sampai memon. Kutatah lit tam GB, terus cuma GBKP tamatan STG, sekolah tak legan sama. Coba bui. Sekolah tak legan sama kita. Dia model-modelnya bodoh la terajari, pentar la terpungguri. Bagaimana kira-kira? GBKP tidak kurang orang-orang pentar, orang jago, jago sama memon, orang hebat pe, orang besar. Ya. La kurang GBKP kerna si de, tapi GBKP kurang orang-orang yang bisa jadi teladan. Kataku saja nen kalak ya, aku la pedah nen kena. Nah, itu ndak cocok itu. Ya, ndak cocok. E maka, bagem senina turang, hal penting yang perlu kam upgrade adalah rasa kebertuhananndu dengan iman, ai perlu man tingkatken, gelahna banci semangat kam. Sebab tu, semangat kam ndalani kegeluhenndu, sebab si etehndu maka Tuhan tetap engkelengi kam. Terakhir, menutup renungenta, baru-baru denga kudat hasil risalah konferensi begu-begu regional Sumatera Utara. Ya, baru denga ia melakukan konferensi bulan Maret awal sange, aku kudat risalahna. Percayalah, aku nggak ikut konferensi e. Aku hanya ikut risalah, aku hanya ikut dapat risalah, kepeken informasina bulan-bulan 4 enda begu-begu kerina pangsiun. Sebab capek ia selalu jadi kambing hitam. Sebab kai pe kesalahan manusia yang disalahkan begu. Jadi bulan-bulan 4 enda pagi enggo banci darami kai gelar kambing hitam yang lain. Sebab kai contohna ya, contohna. Kadang memang kasihan juga nandangi iblis-iblis e. Anak-anak la bagi ukur, "Oh, anak begu," nina. Reh nina begu, "Bukan anakku e," nina, "begi kai. La anakku e," nina. "Eh, anakmu. Kenapa aku jadi kambing hitam?" Atau misalnya perbuatan mencuri, perbuatan laknat, itulah perbuatan iblis, nina. Reh nina iblis, "Lang, labo aku ngajarisa," nina. "Manusia ngerbanca," nina. E maka perban latih akapna usur jadi kambing hitam, pangsiun ia bulan 4. E maka kam pagi, adi lit kai pe kesalahen-kesalahenndu, lanai bo esah, "Begu ngajarisa," nita, lang, la esah. E carilah alasan si deban. Mungkin saja adi bage kal dahinta bulan 5, kambing hitam pe pangsiun. Melatih kapna jadi kambing hitam. Bage dage senina turang si banci kubagiken man banta kerina, sehat-sehat kita, janah sukses ka pagi bas acara untuk pengumpulan dana. Tuhan cukupkenca, erkelang-kelangken kam, nah, gitu ya. Jangan hanya berani bilang, "Tuhan mencukupkan," terus kita nggak bergerak, e dia kan ngomong kosong. Eh, serida kambing hitam deh kami, kita mengkambinghitamkan Tuhan kai. Tuhan mencukupkan, erkelang-kelangken rezeki si lit ibas kam. Janah sukses, tetap doaku, ersada arihta kerina. Dan satu lagi, yang paling penting, sada kal ngenca, untuk senina-seninaku Mamre, aku akan merasa sukses sebagai pendeta kalau satu hal ini aja enggo banci terpenuhi. Mamre enggo pang baba toto. Ai saja. Je aku enggo ngerasa sukses jadi pandita. Adi enggo pang Mamre baba toto, mantap. Pandita sukses kuakap aku. Sebab dekah enggo mulia kari baba toto, bage kira-kira. Tapi enda ia kuakap kira-kira, enda hanya dorongan man banta untuk semakin meningkatkan imanta. Tuhan si masu-masu kataNa, Tuhan si masu-masu kita kerina. Ras kita ertoto.